Bix a beele'ex, tene' ki'imak in wóol tu ka'atéen in jan táaj tsikbal ta wéetele'ex ti' le péektsila'. Táan k tsikbal tu yo'olal wa jaykúul che'ob, ts'o'ok k tsikbal yo'olal le xa'ano', ts'o'ok k tsikbal yo'olal siip che'. Táan k beetik túun le péektsilo'oba', chéen yo'olal u k'a'ajal to'one' máakalmáak u noj ba'alil le che'ob yaan weya' yéetel ba'ax u biilalo'ob, bix u k'a'abéetkunta'alo'ob, tu'ux ku táakbesa'alo'ob. Bejla' túune' tin tuklik in jan tsikbal ta wéetele'exe' tu yo'olal le che' ku k'aaba'intik báalche'o'. Tumen le báalche'o' je'el bix le siip che'o' jach ku táakbesa'al ichil u meyajta'al yuum iik'. Le siip che'o' t a'alaje' ku ch'a'abal men le jmeeno' ti'al u púusta'al iik' tu wíinklil máak. Wa yaan máak u kuchmaj iik'e' ku ch'a'abal le ku púusta'al yéetel. Le túun le báalche'o' jump'éel che' xan ku ts'íilal u sóol ti'al u beeta'al u yuk'lal ti'al u ts'a'abal uk'bil ti'al le ch'a'a cháako' wa ti'al le bankunajo' wa ti'al le tiich'o'. Jach jach páaybe'en, ma' tu páajtal u beeta'al jump'éel noj meyaj je'bix le ch'a'a cháako' wa mina'an u báalche'ilo'. Ba'ax túun úucha'ane' bejla'e' ts'o'ok u p'áatal ma' seten ya'ab le che' yano'. Chéen wa tu'ux ku yilik máak jun chan kúuli', ma'alob túun lóobale' ka k pak'ej, ma'alob lóobale' ka anak tu paach naj, ka yanak t kajtalil. Beyo' le ba'ax k'iin táak k beetik jump'éel meyaj ti' yuum iik'o'obe' ku páajtal túune' u ch'a'ik máake', u súusik u sóolo', ka u chakej. Le jmeeno'obo' le kéen t'a'anko'ob te meyajo' leti'obe' jump'éel ba'ax ku beetiko'obe' u bin u kaxto'ob u sóol le che' je'elo', le báalche'o', ti'al u beeta'al le uk'lo'. Yaan máaxe' le kéen u chake' ku kaláantik chéen ti'al le meyajo'obo' tumen bey ka'ansa'anil to'on, u yuk'ul le yuumtsilo'obo', u yuk'ul xan le máaxo'ob ku táakpajlo'ob ichil le meyajo'. Le beetike' ma' tu ts'a'abal ya'ab u yuk' máaki', le tu'ux ku k'a'abéetkunsa'alo' ku ch'uykinta'al bey te' tu mejen luuchilo'ob le ka'anche'o'. Chéen ba'axe' le máaxo'ob túun ku táakpajlo'ob ichil le meyaj ku meenchajlo' wa le u meyajta'al le yuum iik'o'obo' wa le ts'a'a uk'lo', ku ts'a'abal ump'íit ti'obi' ti' jump'éel chan luuch, le mejen luucho'obo' jach keta'an mejentak. Chéen ti'al u chan ch'ulik u chi' máak yéetel, tumen ma' ti'al u pata'an uk'ta'ali'. Le beetik túune' bejla'e' ya'ab le paalalo'obo' ma' u k'ajóolo'obi'. Tene' kin wa'alike' k'a'abéet u ka'ansa'al ti' le paalalo'obo', le paalalo'ob ku líik'lo'ob bejla'a' ts'o'ok u p'áatal ma' u k'ajóolo'ob le che' je'ela'. Yaan k'iine' chéen ku pa'ak'al wa tu'ux te'elo' wa ku jóok'ol wa tu'ux te'elo' ku tukla'ale' chéen wa ba'ax che'ile', ku ch'a'aka'al, ku páakta'al, ku tóoka'al, ku beeta'al ba'alo'ob ti' beyo'. In wa'alike' yéetel le ba'ax ku seten úuchul bejla'a' tun taal u sa'apsa'al le k miatsila', tun taal u sa'apsa'al le k tuukula', tun taal u tikinkunta'al u puksi'ik'al maaya kaaje'. Pues yéetel le ba'alo'ob beya' jujump'íitile' tun xu'ulsa'al ti' maaya kaaj, ti' maaya miatsil. Bejla'e' in wa'alike' táan u móochkinta'al le k tuukula', tun móochkinta'al le k puksi'ik'ala', tun ch'óopkinta'al k ich, táan u tootkinta'al k t'aan, táan u jelbesa'al k tuukul, táan u sa'apsa'al k tuukul, tuláakal le ba'alo'ob je'ela' yayaj ba'ax ku yúuchul ti' u tuukul maaya kaaj. Le o'olale' wa to'on k yaabilmaj le k ch'i'ibala', ma' unaje' k tu'ubsik túune' le ba'alo'ob u ka'ansmaj to'on le nukuch wíiniko'oba'. Le che' kin ch'a'achi'itik bejla'a' ti' le péektsila', jump'éel noj ba'al, jun ya'ab noj chukuch, noj chumuuk', tumen le che' je'ela' ku k'a'abéettal ti'al u ts'a'abal ti' yuumtsilo'ob. Unaj k kaláantik, unaj k pak'ik, unaj u yantal t lu'umil, unaj k ilik ma' u xu'ulsa'al ti', mu xu'ulul ti', tumen le ba'alo'ob je'ela' leti'e' ba'ax k'a'abéet k kaláantiko', tumen le ku k'a'abéettal to'on ti'al ka páatak k tsikbal yéetel yuum iik'o'ob, yéetel yuumtsilo'ob, yéetel yuum k'áax, yéetel yuum cháak, yéetel yuum iik'. Ma' unaj u tu'ubul ti' máaki', le ba'alo'ob je'ela' páayben tu kuxtalil maaya kaaj, páayben ti'al maaya miatsil, páayben ti'al u kaanbal k mejen paalal. Ja'alibe' ki'imak in wóol bejla'e' ts'o'ok k jan tsikbal yo'olal le báalche'o' yéetel u k'a'abéetil yéetel ba'axo'ob ku taasik xan t kuxtal yéetel le ba'ax ku menchajal ti'al u meyajta'al yuum iik' yéetelo'. Níib óolale'ex, tak tu láak' k'iin k jan ilikbae'ex.